Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 4, 3 month, 2026 mo. De da·alnaba anga na·simana second-na angni video-o formula-ko on·atgen mo, angni formula gita jemangan kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o beta kal·a 16 kal·amo. 16 kal·a. Second-ode 68 kal·amo. 68 kal·a. Da·ode na·simana ian mijalode first-ode success ong·a, indiba second-ode na·simana success ong·e man·jajokmo. Second-o anga na·simana mijalode 48-rangkosa, 18-rangkosa on·achim. Ian na·simana mijalde success ong·jajok second-ode. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alni house-ko anga na·simana ra·benga, jemangan da·alni house-ko kal·na sika kal·na gita man·gen. Da·alni house-ode second-o jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·gen mo. Da·alni second-ni house-de 1, 3-ko on·a ne. Ending-ode jemangan ending kal·na sika 0, 0, 2. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen ne. Ripengrang, unikode jemangan na·simang house ending-ko ra·na sika ra·bo. Jemangan ending ra·na sika na·simang ending-koba ra·bomo. Ra·nakode na·simani isapming melegenchim ong·ode ra·na gita man·aigenmo. Da·ode ia house ending-oniko tarie kal·ode na·simana ming 12 guti gapgen. Skangba na·simang uniko 31, 13 dake kal·bo. 02, 20, 30, 03, 12, 21, 10, 01, 32, 23 mo. Na·simani iano ming 12 guti gapa, jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·e niaibojokmo. De, da·alni bakode ian na·simana da·alni angni isapnide mo, jemangan kal·na sika, kal·e nibo. Da·o anga na·simana pial number-ko on·atnamo. Da·alni pial number-ode, jemangan pial number kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode, mingbonga anga select ka·bengamo pial number-ko, jemangan pial number kal·na sika. Da·alni pial number-ode, na·simana ian 22, 22, 33, 99, 00, 55. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang, unikode na·simang ra·nakode angni isapni gitamo anga na·simana ia 22-ko on·atenga. Ia 00-ko on·atenga. Jemangan ra·na sika, second-ni pial number-ko kal·na sikode, kal·e nibo. De da·ode anga na·simana direct number-ko on·atnamo. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode, 71, 74, 73, 75, 75, 79. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang, unikode jemangan ra·na sikachim, na·simana anga ia 71-ko on·atenga. Ia 73-ko on·atenga mo, jemangan ra·na sika, ra·e nibo. De, da·alni direct number-de iarangan. Na·simana da·o bon·kame hit number-ko on·atnamo. Da·alni hit number-ode, da·alni hit number-ode anga 8 house-oniko select ka·benga. 86, 81, 85, 85, 84, 82. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simana anga ia 81-ko on·atenga. Ia 85-ko on·atenga mo, jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni video-de iarangsan, nisogipa sakantikon mitela.